ھۆرمەتلىك ۋەتەندىشىم، بۈگۈنكى لېكسىيەلىرىمىزنى باشلايمىز. لېكسىيەدە سىزگە ھازىر ئۆزى ۋاشىنگتوندىن سۆزلەيمىز. بۈگۈنكى لېكسىيەلىرىمىزنىڭ ماۋزۇلىرى مۇنداق. بىرىنچى، ھەپتە ئاخىرىدىكى سۆھبەت. كىرىزىس يېتىپ كەلدى. جۇڭگو ھۆكۈمىتى قانداق تاقابىل تۇرىدۇ؟ ماۋزۇلۇق ماقالە 1-ئاينىڭ 20-كۈنى جۇڭگوغا نەزەر تور بېتىدە ئېلان قىلىندى. ماقالە مۇنداق باشلاندى. ئاپتورى جىن يىچىڭ. بىز ئۆتكەندە سىلەرگە جۇڭگونىڭ ھازىرقى ئىقتىسادىي ئەھۋالى توغرۇلۇق لېكسىيە سۆزلەيمىز. تەييارلاپ قويدۇق دېگەن ئىدىم. مانا بۈگۈن مۇشۇ توغرىدا سۆزلەيمىز. ۋەتەنداشلارنىڭ ۋاقىپ بولۇشىنى ئۈمىد قىلىمەن. نۆۋەتتە ماقالە مۇنداق باشلاندى. نۆۋەتتە جۇڭگو ستاتىستىكا ئىدارىسى جۇڭگو ئىقتىسادى 2017-يىلى 6.9 پىرسەنت ئۆستى. 2011-يىلىدىن باشلانغان ئىقتىساد ئاستىلاپ قېلىش ۋەزىيىتىنى ئۆزگەرتىپ، ئىقتىسادنىڭ ئۆسۈشى تۇنجى قېتىم تېزلەشتى. مىللىي دارامەت 8 تىرىليونلۇق ئۆتكەلنى بېسىپ ئۆتتى. ئاڭلىماققا خوش خەۋەر ئارقا-ئارقىدىن تارقالغاندەك. ئەتىلا بىر چوڭ دۆلەت باش كۆتۈرىدىغاندەك بىلىندى. ستاتىستىكا ئىدارىسى يۇقىرىقىدەك دېدى، ئەمدى ئاپتور نېمە دەيدۇ؟ ئەتىلا بىر چوڭ دۆلەت باش كۆتۈرىدىغاندەك بىلىندى. لېكىن يېقىندا تيەنجىن، ئىچكى موڭغۇل، لياۋنىڭ قاتارلىق كۆپلىگەن ئۆلكىلىك ھۆكۈمەتلەر ھەدەپ مىللىي دارامەتنى ستاتىستىكا قىلىشنىڭ ساختا ئىكەنلىكىنى، 40 پىرسەنتتىن 60 پىرسەنتكىچە كۆپتۈرۈلگەنلىكىنى ئوچۇق ھالدا ئىقرار قىلىشقا باشلىدى. نۆۋەتتە ۋەزىپە ئۆتەۋاتقان ئىستاتىستىكا ئىدارىسىنىڭ باشلىقى نىڭجى كۈلۈپ تۇرۇپ، قىزىقارلىق قىلىپ مۇنداق دېدى: يەرلىك ھاكىمىيەتلەر ئىقتىساد ئىستاتىستىكىسىنىڭ يالغان بولۇپ قېلىشى پۈتۈن مەملىكەت ئىستاتىستىكىسىغا تەسىر كۆرسەتمەيدۇ. يەرلىك ھۆكۈمەتلەر ئىستاتىستىكىنى يالغان ئىشلىسىمۇ، لېكىن ئۇ پۈتۈن مەملىكەتنىڭ ئىستاتىستىكىسىغا تەسىر كۆرسەتمەيدۇ. قاراڭلار بۇ گەپكە. 28 ئۆلكە دەيلى، 28 ئۆلكە يالغان مەلۇمات بەرسە، مەركەزنىڭ ئىستاتىستىكىسىغا تەسىر كۆرسەتمەيدۇ. ئۇ قانداق ئىستاتىستىكا؟ ئىستاتىستىكا ئىدارىسى ئەسلىدە ئەستايىدىل بولۇشى كېرەك ئىدى. لېكىن جۇڭگونىڭ سىياسىي تۈزۈمى بەلگىلىگەن ئىدىكى، ھەر قانداق ئىستاتىستىكىلىق نىشان ياكى سان ھۆكۈمەتنىڭ تەلەپلىرىگە ئۇيغۇن بولۇشى كېرەك. مەلۇم نۇقتىدىن ئېيتقاندا، كەلگۈسى بىر نەچچە يىل جۇڭگو ھۆكۈمىتى ئېلان قىلىدىغان بارلىق ئىقتىسادىي سانلىق مەلۇماتلار داۋاملىق ئۆرلەيدۇ. ئەگەر ئۆسمەيدىغان بولسا، ئۆرلىمەيدىغان بولسا، يېنىك بولغاندا بېشىدىكى چىغ شىلەپىسى يەرگە چۈشىدۇ. ئېغىر بولغاندا كاللىسى يەرگە چۈشىدۇ. دىققەت ۋەتەنداش. بارلىق ئىقتىسادىي سانلىق مەلۇماتلار داۋاملىق ئۆرلەيدۇ. سانلىق مەلۇماتلار دېگەن ئىستاتىستىكىنىڭ، ئىستاتىستىكا قىلىشى داۋاملىق ئۆرلەيدۇ. ئەگەر ئۆسمەيدىغان، ئۆرلىمەيدىغان بولسا، بۇ سانلىق مەلۇماتلار يېنىك بولغاندا بېشىدىكى چىغ شىلەپىسى يەرگە چۈشىدۇ، ئېغىر بولغاندا كاللىسى يەرگە چۈشىدۇ. ماقالىنىڭ ئاپتورى دەيدىكى، مەن چۈشىنىدىغان ئالاقىدار تەرەپلەرنىڭ سانلىق مەلۇماتى بارلىق يەرلىك ھۆكۈمەت ئەمەلدارلىرى ئەمىلىنى ئۆستۈرۈپ، باي بولۇش غەرىزىدە ھاياجانلىنىپ، ھەر خىل ئىقتىسادىي سانلىق مەلۇماتلارنى يۇقىرىغا كۆپتۈرۈپ مەلۇم قىلىپ، ھەتتا 20-ئەسىرنىڭ 60-يىللىرىدىكى بىر مو يەردىن 40 مىڭ جىڭ ئاشلىق ئالدۇق دەيدىغان دەرىجىگە يەتكۈزگەن. جۇڭگو ھۆكۈمەت تەرەپ ئاشكارىلىغان سانلىق مەلۇماتنىڭ راست ياكى يالغانلىقى ئاللىقاچان مەلۇم بولدى. مۇھىم بولماي قالدى. ھۆكۈمەت تەرەپ ئاشكارىلىغان سانلىق مەلۇماتنىڭ راست ياكى يالغان بولۇشى بۈگۈنكى كۈندە ئاللىقاچان مۇھىم ئىش بولماي قالدى. جۇڭگو ھۆكۈمىتىنىڭ قولىدا بىر دەپتەردە راست ھېساب بولۇشى كېرەك. نۆۋەتتىكى ئىقتىسادىي ۋەزىيەتنىڭ ئېغىرلىقىدىن ئويلاپ قىلچىمۇ بىپەرۋا بولماسلىقى لازىم. نۆۋەتتىكى ئىقتىسادىي ۋەزىيەتنىڭ ئېغىرلىقىنى ئويلاپ بولسىمۇ، قىلچىمۇ بىپەرۋالىق قىلماسلىقى لازىم. بولۇپمۇ ئامېرىكا ئۆسۈم ئۆستۈرگەندە، قىسقارتقاندا، يەنى پۇل قىسقارتىشنى باشلىغاندا، ئامېرىكا زاپاس پۇل كومىتېتى ياكى باج كېمەيتكەن ئۈچ نۇقتىلىق ئەجەللىك سىياسەت ئاستىدا، جۇڭگو ھۆكۈمىتى پەقەت تاشقىرىغا بوشىتىش، ئىچكىرىگە چىڭىتىش بىلەنلا سەپ تۇتۇپ تۇرالايدۇ. ئامېرىكا قوشما شتاتلىرى يولغا قويغان ئۈچ تۈرلۈك سىياسەت، مەسىلەن، زاپاس پۇل كومىتېتىنىڭ سىياسىتى، پۇلنى چىڭىتىش، باج كېمەيتىش، يېقىندا ئىمزالاندىغۇ باج كېمەيتىش ئىسلاھات قانۇن لايىھەسى كونگرېس ئىمزالاندىغۇ. مۇشۇ قاتارلىق ئىقتىسادىي سىياسەتلەر كېلىپ تۇرۇۋاتقان ياكى مۇشۇنداق ۋەزىيەت ئاستىدا دۇنياغا چىقىرىلغان سىياسەت بولسۇن، مەيلى ئامېرىكا مەملىكەت ئىچىگە قويۇلغان سىياسەت بولسۇن، مۇشۇنداق سىياسەت ئاستىدا تۇرغاندا جۇڭگونىڭ تاشقىرىغا قاراتقان سىياسىتى بىر بوشىتىش، ئىچكىرىگە قاراتقان سىياسىتى بىر چىڭىتىش بىلەنلا ئۆرە تۇرالايدۇ. خۇپىيانە ھالدا ھەر تەرەپلىك جىددىي ئەھۋاللارغا تەييار تۇرالايدۇ. ساڭا ماڭا مەلۇم قىلماي، ھەر قانداق جىددىي ئەھۋاللارغىمۇ ھۆكۈمەت، جۇڭگو ھۆكۈمىتى تەييار تۇرالايدۇ. گەرچە شۇنداق بولسىمۇ، يامان خەۋەرلەر ئارقا-ئارقىدىن بازارغا چىقىشقا باشلىدى. جۇڭگو خەلق پۇلىنى تېگىشىشنى قوغداش ئۇرۇشى، جۇڭگو خەلق بانكىسى ئاسان يولنى تاللاپ ئېلىپ، پېرېۋوتنى ھەرىكەتكە كەلتۈرۈش ۋە مەمۇرىي كاپىتالنى ئىشلىتىپ، خەلق پۇلىنىڭ قىممىتى چۈشۈشىنى بۇرۇۋېتىپ، پۇل تېگىشىشنى 6 يۈەن 9 مو 6 پۇڭدىن 6 يۈەن 40 مو 6 پۇڭ، 40 مو، 6 يۈەن 40 پۇڭ، كەچۈرۈڭلار، 6 يۈەن 40 پۇڭ ئەتراپىغا چۈشۈرۈشى مۇمكىن. مۇشۇنداق جىددىي پەيتتە جۇڭگو ھۆكۈمىتىنىڭ قىلىدىغىنى دوللارغا تېگىشىش. ھازىر 6 مىليون، نېمە، 6 يۈەن 9 مو بوپتۇ. مۇشۇ پۇلنى ئەمدى 6 يۈەن 40 موغا، 40 پۇڭغا، 6 يۈەن 40 پۇڭغا ئەتراپىدا چۈشۈرۈشنى قولىدىن كېلىشى مۇمكىن، شۇنى قىلىشى مۇمكىن دەيدۇ. خەلق پۇلى ئىچكى جەھەتتە قىممىتى چۈشۈپ، تاشقى جەھەتتە قىممىتى ئۆسۈپ، نۇرغۇنلىغان جۇڭگو پۇقرالىرىنى يۆنىلىش تۇيغۇسىنى يوقىتىپ، ھەتتا پۇل مۇشۇنداق ئۆزگىرىپ تۇرغاندا، جۇڭگولۇقلار ئۆزىنىڭ يۆنىلىش تۇيغۇسىنى يوقىتىپ، ھەتتا ھاياتقا نېمىشقا كەلگەنلىكىنى، نېمىشقا ياشايدىغانلىقىدىن پۇشايمان قىلىشى مۇمكىن. بىر تەرەپتىن مېڭە يۇيۇش ھەرىكىتىنى ئىشقا سېلىپ، جۇڭگو پۇقرالىرىغا دوللار تېگىشىش خەتەرلىك دەپ ئېيتىپ بېرىپ، يەنە بىر تەرەپتىن تېخىمۇ قاتتىق پېرېۋوت باشقۇرۇش ۋاسىتىسىنى ئىشقا سېلىشى مۇمكىن. ھۆكۈمەت دەل مۇشۇ كىرىزىس يېتىپ كېلىۋاتقان ۋاقىتتا ئەۋۋەل ئوينايدىغان ئويۇن پېرېۋوت ساھەسى، دوللارغا خەلق پۇلىنى تېگىشىش ساھەسى. دۆلەت ئىچىدە شەخسنىڭ پېرېۋوت تېگىشىشنى يۇمشاق چەكلەپلا قالماي، چەت ئەللەردە پۇل ئېلىشنىڭ نورمىسىنى چەكلەپ ياكى بېكىتىپ بېرىپ، بىر قاتار باج ئېلىش تەدبىرلىرىنى ئوتتۇرىغا چىقىرىپ، جۇڭگومۇ ھەم باج ئېلىش تەدبىرلىرىنى ئوتتۇرىغا چىقىرىپ، چەت ئەل شىركەتلىرىنىڭ جۇڭگو بازىرىدىن چېكىنىپ چىقىشىنى توسۇپ قېلىشى مۇمكىن. ۋەزىيەت جۇڭگو كىرىزىس يېتىپ كېلىۋاتقاندا، جۇڭگو ھۆكۈمىتى دەل مۇشۇنداق ۋاقىتتا چەت ئەل شىركەتلىرى چېكىتىۋاتىدۇ دېدۇققۇ. ھەتتا يېقىندا ئاڭلايمىزكى، ئەنگلىيەنىڭ ئەڭ كونا قەدىمىي شىركەتلىرى، مەسىلەن، 19-ئەسىر، 20-ئەسىردە قۇرۇلغان شىركىتى ماشا، پارچىلاپ سېتىش، پارچە سېتىش شىركىتى ئىكەنتۇق، بۇ جۇڭگودا قۇرغان نۇرغۇن يەرلەردە ھېلىقى تارماق شىركەتلەرنى قۇرغان ئىكەن. ھازىر شۇ ماشا شىركىتى ئەنگلىيەنىڭ جۇڭگودىن چېكىنىپ چىقتى. بىر قاتار باج ئېلىش تەدبىرىنى ئوتتۇرىغا چىقىرىپ، چەت ئەل شىركەتلىرىنىڭ جۇڭگو بازىرىدىن چېكىنىپ چىقىشىنى توسۇپ قېلىشى مۇمكىن. ئەگەرچە شۇنداق بولسىمۇ، جۇڭگونىڭ پېرېۋوت زاپىسى كۆپ دېگۈدەك 3 تىرىليون دوللار ئۆتكىلىنى ساقلاپ قېلىشى مۇمكىن. كۆپ دېگەندە 3 تىرىليونلۇق دوللار ئۆتكىلىنى، مۇشۇ ئۆتكەل بۇرۇندىن تارتىپ دەپ كېلىۋاتقان 3 تىرىليون پېرېۋوت زاپىسى ھازىرغىچە مۇشۇنداق كىرىزىس ئالدىدا جۇڭگو يۇقىرىقىدەك تەدبىرلەرنى قوللىنىپ، پەقەت مۇشۇ 3 تىرىليون دوللارلىق پېرېۋوت ئۆتكىلىنى ساقلاپ قېلىشى مۇمكىن. مۇز بىر كۈندىلا قاتقان ئەمەس. مەن 2 يىل بۇرۇن مۇنداق دېگەن ئىدىم، ئارقىدىنلا پۇل مۇئامىلە كىرىزىسى، ئىقتىسادىي كىرىزىس، ئىقتىسادىي كاساتچىلىق يۈز بېرىدۇ دېگەن ئىدىم. پۇل مۇئامىلە كىرىزىسى ۋە ئىقتىسادىي كىرىزىس، كاساتچىلىق، ئۈچ خىل، گەرچە بىر-بىرىگە باغلىنىش بولسىمۇ، ئۈچ خىل كىرىزىس يۈز بېرىدۇ دېگەن ئىدىم. جۇڭگو ھۆكۈمىتى سىستېمىلىق پۇل مۇئامىلە خەتىرىنىڭ يېتىپ كېلىشىدىن بەك ئېھتىيات قىلىدۇ. قەرز كىرىزىسى ۋە پۇل مۇئامىلە كىرىزىسى يۈز بېرىشنىڭ ۋاقتىنى ئىمكانىيەتنىڭ بارىچە كېچىكتۈرۈشكە تىرىشچانلىق كۆرسىتىدۇ. كۆپلىگەن يەرلىك ھۆكۈمەتلەرنىڭ، دۆلەت ئىگىلىكىدىكى شىركەتلەرنىڭ قەرزنى، قەرز توختامىدىن خىلاپلىق قىلىشىغا ئەگىشىپ، ھەتتا نۇرغۇنلىغان ئۆلكە، شەھەرلەردە ھۆكۈمەت مۇلازىملارنىڭ مائاشىنى بانكىدىن قەرز ئېلىپ تارقىتىدىغان بىر ھالغا كەلدى. دېمەك، سېنىڭ مالىيەڭدە، ھەر بىر ئىدارە ئورگانلارنىڭ مالىيەسىدە ھېچنېمە قالمىدى. بانكىدىن قەرز ئېلىپ، مۇلازىملارنىڭ مائاشىنى تارقىتىدىغان كۈنگە يېتىپ كەلدى. كىرىزىس ئومۇميۈزلۈك پارتلايدىغان قەدەم ئاۋازى بارغانسېرى يېقىنلاپ كەلمەكتە. جۇڭگودا كىرىزىس، يەنى ئىقتىسادىي كىرىزىس ئومۇميۈزلۈك پارتلايدىغان قەدەم ئاۋازى بارغانسېرى يېتىپ كەلمەكتە. بۈگۈن ئىقتىساد چوڭ ئۆلكىسى شەندۇڭ ئۆلكىسىنىڭ مەركىزىي ھۆكۈمەتتىن قۇتقۇزۇش تەلەپ قىلغانلىقى توغرىسىدا خەۋەر تارقالدى. 10% مالىيە ياردەم پۇلى قوشۇپ بېرىشنى ھەمدە 100 مىليارد يۈەن قەرز بېرىشنى مەركىزىي ھۆكۈمەتتىن تەلەپ قىلدى شەندۇڭ ئۆلكىسى. بۇ ئەسلى ھېلىقى مىللىي دارامەت يارىتىشتىكى ئۈچ ئۆلكە، ئىچكى موڭغۇل، لياۋنىڭ، شەندۇڭ، بۈگۈن شۇنىڭ ئىچىدىكى بىرسى شەندۇڭ ئۆلكىسى مەركەزدىن ئانا شۇنداق نېمە دەيدۇ، 10% ئەتراپىدا مالىيەنى تولۇقلاپ بېرىشنى، 100 مىليارد ئەتراپىدا قەرز بېرىشنى تەلەپ قىلدى. خەيفاڭ شىركىتى، خەيخاڭ شىركىتى، ۋەندا شىركىتى قاتارلىق ئېلىش-سېتىش بىلەن تاشقىرى دۇنياغا يۈزلەنگەن شىركەتلەر ھازىر قىيىنچىلىققا پېتىپ قالدى. بۇنىڭ ئىچىدە بولۇپمۇ تۈنۈگۈنلەردىن كەلگەن خەۋەردە ۋەندا شىركىتى ھازىر 400